ईतड़गा दीक्षा कार्यक्रमनगा दीक्षा वाटवालिरे सेलवकने प्रति नाटनल पाटलाल, देवरी, महाजन, यजमान को आखिरी मोमेंट वाटम, बत्ती उन्दी उनके वासी दर्शन कीसिकुन पूरा विचार बतल मंतुर, ताकवाल बतल वेहंते आनी नेकी नेम बतल तोहंतेर इंजेके केंजी सोनलेकरे मावोर तैयार आता पहजे मंता। हर नाट इवुर जब दीक्षावालिरे आंदिर, जंगोवालिरे आंदिर, इंजेके इत्तेके मावा बुद्धूने बगै होना। अच्चुदे, आहने बूड़े मासेक दांता बती। नेंड मराट विचार कीसेक सोत्तेके बगा बगाने नब्जार कीसेक मंतोन, कहीं इनवेरी आंतोन, बगा बगा ते दीक्षांता कार्यक्रम जागसेक मंता। बाद बाद नाटेने दीक्षाकुर मायनले मावोर जंगु लिंगु तैयार आसेक मंतेर। अद अद रोन माकु पिसा गति इनवाल सती गति ता दिसेक मंता। पिसा गति सती गति ता दिसेक मंता। अगन मराट वड़के मायनले वोरन किनवन जुरत से कि वीरा पिसा गति नेंड वेरी गिरे दरा दुरा मत्ता, गलों गति मत्ता, उन्दी पीतेके उन्दी सापे मायेके, तिना कैदे पीते बेटे, ना कैदे निट्टे मांडू, पीके तेके कांड सेलवक मत्ता, उत्कन सावली सेलवक मत्ता, बति नेंडु दीक्षाता रूपमने वीर एच्चोर गाने सुधरना आसेक मंता, वाटेकी पनवाल येस बरकत सीसेक मंता ते, अनि वीरकुन बगा सोत्तेके वरा उदा तेरे वाल मान मर्यादा पुटसेक मंता। इंजेके तेर मराट नाटनुर वालिर आलोचन कीता पाजे के। इतकी आलोचन कीये कोई पिसा गति ते बदल जाते। वोर मने पिसो, अनि वोरन पिसा सियो। मने बारी तेके कष्टम आंता। पीनी मंता, पीनी ते सक्रेन येर तुंगना। आनी प्रार्थना कियाने जकी गीतल बोध मा। इंगे बोनते आंगुन कष्टम मंता, वोर दरेंकी पीनी ते सोनवाल सेलेरे। अव चोकोटना आनवे हो, पीड़ित गोष्ठी वे और क्या तरला आया रे। आंगुन कष्टल जो बोर मंतर, ना तो आयो रा बापू का ती निरा नौजवान मंतीदू, निरा किम बतलोई दाड़ी, तोड़ी, बतोई, गुट्टाई, मेट्टाई, सरी मत्ताई, सेले मत्ताई, अस्केटल ममोट बहान आटामो, कसमो, तत्तम। बतिन के मात्रा मा तोड़ आयो, निरा नौजवान मंती, तेदा टूदा, निरा सोन। इंजे कीतल ते गोष्टी मावोर, प्रति नाटनुर वेहता पाजे मंता। अस्केने नार सुधरे माया। अस्केने मावा पिसा गति सुधरे माया, अस्केने मावा सती गति चोकोटना आसि दाया। इंगे वेरी वाले दूरा चली के जेल वेरी की कुसा कुसा पूजा कीयोल बाजी। बुरकेन से ना लगी। इंके बाई वेरी की पेनदा मातम, बैठा कर बल्ला आता, बैठा कर शक्ति वाता। इद हमारा आईवाल मंता। इद दुनिया, जग दुनियातुन पोड़दना बहंते, पोड़दना बेरे की मत्ता। जग दुनियातुन वेड़ची सीसि इंगे मात्रा, माता ले वेड़ची उबे माता, जंगो रेंदा आयता गिरे, साई करी मीकुन उबटा गुराता, मी इंदक मागिर तिदले पुसे। इंगे वेरी मटिंगे, इंगे बताई वेरी वेड़ा जरूरत सेले, नरका मंदर, पियल मंदर, तरस मंदर, मिचो ते, गिस्त का हंदा का दायर बात मीकुन बताई किया। आता ने। मजे तरस मिचो डोके निदवाली बाबा, आता गुनाम नूर मायनलिरे मंता। तरस ते तरस ने माता के सर के ते माता पाताई माता। तरस डोके ता गिरे, निसा मुंदा आगुर मायनले माता लिखते, इद नेकी ते पिसोने को रिपोर्ट तलक के नंबर दिए नीकुन बताई किया को। नेन सरे नारी चलो एनरा आयता, सुरे के इद जागा येवलक दाया, 5 एकड़ जागा येवलक नाई वाली तान टाइम वाता। इद जागा सुडु सानि मंता नितु तान चर्चना तान बुडला सिग्र मायनले कुट्टी सोंजी मानले रांटी। वासेक वासेक इद सुडा नीर किया नीत वाता। अतुडा हंदा काक दिसेक मंता, इंदा काक दिसेक मंता। तुडे 5 एकड़ जागा गिर पूरे मायेके दायार। इसी समदे मारा एक दागा टिन तक की। सेले, इद सेवातुन वोकटकी मुन्ने, इद धर्मतुन मुन्ने वोकटकी, इद नी लासीने सेले, समदी मावा जगततुन लासी, मावा आदिवासीतुन लासी। इद उन्दी रोतुन लासी सेले। मराट दूसरा कीसेक मंताट सेवा से, मावा सेवा तीवर उन्दी पेन मंता, ओर मायनल मंता, भक्त मराट भरोसा तुम। सक्रेन वेने तेदा। वेइने तेचिकुन नेड़ बान आफ्टे पाफ्टे भगवंतना मोहरत ना टेम नगा मरट पूजा किंदतट, पेंदुन चेतो कीसिकुन वातम ना पट्टी जके बचो सोबत पाता पेसितोमे पुण्य सार्थो ने पेंदु यशस्वी में माकुन। इद पुण्य कसवे आंदु। ईतल मागा रोजी रोजी मत पाजे। मरट कीसी तोहताई पाजे मंता। दीक्षा वाटतुर ऊरु, विजय यात्रा इनके रे गिर ऊरा पिसगति सादरल आसेक मंते इंजेके, कीसी तोहता पेजे, ई बाकी तो जो बसवीर मंतेर ऊरु, ऑटोमेटिक बहन कीति बापू, बहन मंता तर बापू इंजेके, वाइले तैयार आने बते कुछ रोज के लागंता। बोने बताइ इनवाल सेले, मरट कीसी तोहता पाजे, तोहता पेजे, ऑटोमेटिक पुस्किनदे, रघुनाथ साहब बान मंता सारे नने। वकील साहब पुस्किनदे, भगत साहब पुस्किनदे। तिहे मरड़ी एकतते, उन्दी मुट्ठी उन्दी बोकिते मंता, हर नाटे ईतल कार्यक्रम चर्चा मंता, चर्चा तक मरट, पेंदुन गाड़ी गाड़ी के तुकी से। बाईक ना विचार मंता, बाईक लक्ष्मी इनके। बाईकुन गिरे मना तादल तमुर मोड़ी बाईक सारे सोबत बजिकुन कोरन कोरो प्रेमाते बजिकुन मरट पूजा किका। सती आणि पुरुषाल युरान तेन से लग पार्वत महादेव अंगा गिरे उंदी बाग दरे की महादेवना, उंदी का गिरजाल पार्वतना मंता सेले हान हर मायन अंगा गिरे बागा गिरजाल पार्वतदा आणि महादेवना। इगेन मावता इगेन मावा सुद्धा आता पहाजे मंता, दांगेन माल वाला दे बंद कीका, तिबियवना पेन नेंगंता। पेन महागरोक नेंगन लेतेके, नेड़ अदेन सुटकी ते रूर वाली रोग्य वाग्य। इदे मरा कीसी तोहता पाजे। जोरदार मंता इनका, नाकनगा सूड़तेके मरनी मंता तेरे अदे सातरी टेगिरे अदे साइड उन्नाना अस्केने चेता तोंतका। बारी तेके इद ज्ञान सेलवा संजी, इद मार्ग सेलवा संजी, मरट बद विचार तुम मायने निरांदर बाहन तुम मड़ी मल ताला सेलवा संजी, वोर नेड़ सातर ते वन गटा, नालू सी उम्पी पंकालुन कटने उन्दे अस्केने लेना कायदा कींता। उन्दुंदी नाटिन बोड़ी कीसेक मंते। इद धर्माल आतंकान किसकुन मरा काकिन कदी कुम सूर्यवंशी राजगोंड आंदम इत्ते कुले धर्माल तो कुले माया। कामकु मावा चोकट ना माने अस्केने मरा राजगोंड आंद। कामकु मावा बेरेंकी खराब ना कामकु मंजी, मम राजगोंड आंदम इत्ते बोरते तत्तूर मंदर बटिन रटाई मिटी मिटी। मावा विचार चोकट ना मत पाजे, मावा ताकवाल चोकट मत पाजे, मावा तिनवाल चोकट मत पाजे, अस्केने मरा राजगोंड। इद बाई पेन ने कितगा, बद काम गड़े मायोते अद काम गड़े मासी दांता, बाई पेन ने की। बाई पेन ना मरट सेवा कितेके, गोटिता पास टेंडंता, केइदा बेड़ी टेंडंता, आनी बेरेंकी राकना पाक किंता, जलता अमृत किंता, तोड़ीता सोने किंता इनवाल ईतल उन्दी वचन। बद काम किया पर जंगुबाई, संधि काम किया पांतम, पर इंतर बेरेंकी जंगुबाई बारल काली बाकुन पूजा किएन पुट्टोड़े तर जंगुबाईना सेवा। मरट कीवाल मातते, मरट सक्रे तेची रोजी काम, प्रति काम, साड़ा गिर मंदर, नाक साड़ा वाई इंजेक सुड़ा नेन्नाने ओरो वेहतोर, मावरू LIC सारे इंजेक वेहतोर की, MBBS वाले माता, सीट वायना इंजेक काल कीतोर। खरले वोना भरोसा डगुर मता, सीट वाता इनके तो बच्चो डागो धन्यवाद। बाहर आए। मरट इंतट की जंगुबाई बदन संकट वातेके कापाड़वाल बतल इंतट। माक साड़ा ता गिरे, साड़ा सीवल वाले के जंगुबाई आंदु। आनी बेरेंकी अन्न लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, सोन लक्ष्मी, रूप लक्ष्मी, अरियाव लक्ष्मी, दरियाव लक्ष्मी, ज्योतिष लक्ष्मी, महालक्ष्मी, इव लक्ष्मी सीवल इंग्रे, लोरे मायवल सीवल वाले इंग्रे जंगुबाई माई। इव समदी चीज सीवल जंगुबाई। माकी इद वड़कीसी सेले अदेन लासिने, मावा धर्मतक मार्ग के टुकड़े आसी, इगे ओरो, अगा ओरो, अद रूपम उंदी, इद रूपम उंदी, हीन मनना, हान मनना, मावा मागिरिन के कोंता रांगवली सेक मंता। बट वो रानी, इद बंटी सेले, बंटी तेरुंदिया, विजय आसी दांता। ने नाता, नेंड अंटी तलते नेंड वेरी बच्चोरोय पवित्र। जंगुबाईना नेकी वाले पाराजुर मत, अद नेकी इंदा तान बतली इंतंग नमत दीक्षा। दीक्षा आयो, मावा नेकी पिंदी रेंदर की, अद नेकी वाल बोहती है, दीक्षा आंद नाम कहीं जागा माइट रखी रात के दीक्षा बरता है, सेले दीक्षेन वाले नेकीते मत्तो, नेकीते इत्तो मिनवाट को है तो दीक्षा इंदेके जनरलाइजेशन तक बतली ते दीक्षा। हिंदी कोंता उर पियर माक पियासी। नेकी तोत्ता गिर बैठागुर नेकी वरोना मत्ता। कच्चा का सार मंतेर, उराईना ते जंग मोक्षा इंजेक मत्तो। जंग मोक्षा बांडे तैवरे पातक होना कोट गिर गद्दे आचे, जंगुबाईना नेकी तिन वरोर नित्तोर बेरे, नना जंगुबाई पोरो नेकीते भरोसाते मंतोन रा, पामुंदी बांडे, अगर नहगा नेकी गिर भक्ति गिर ताना भरोसा सेले सोतेके, नावा कोट गद्दा आय कोट। अनि ताना नेकी नहगा फुल मत्तेके, कोट गिर गद्दा आय गद्दा आय इंजी कित्तर गदे, चेर नाकुन क्वेश्चन पड़ता। पातक कोट गद्दा आचे ले बरी, पेट्टीते गद्दा आयवाल मने मत्ते कोट गद्दा आचे ले। इत्ते कच्चो ना गुस्सा। बातल बंडर वाल मंदार तेरे बंडा करें कि तेलुसींता। बती पेंदुन करुम मनी। नेंड उंदी जत्ता मंता, जत्तातगा नडुम कीला मनंता कीलातगा, बच्चोर तिरुसीते गिरे, अगा रंड मूंद दाना मयंता। बारी मयंता, बच्चोर तिरुसीते पिंडी आंता। बती अद कीला करुम इचुन सा दाना मनंता। तिरुसी तिरुसाटे मंता, बारी जत्तातुन ताचे मला केसी, मला वाता। ते कीलात करुम इंदेके जोन्ना मत्तेके, जोन्ना बोरे पिसी किया पाडू, बोरे जत्तातगा पिंडी किया पाडू। ते कोया बतल आंतेके, नेंड दीक्षा रूपने जंगुबाईना दीक्षा करुम इंदेके मत्तेके, बच्चोरे जत्ता तिरुसी निर पिंडी कीकोम इत्तेके, इव पिंडी आयवेके दानंग। ई तलगवा मना। जत्तातगा बहान नडुम जोन्ना मयता, अद मोड़ी मीकुन बच्चोरे नासी कीकोम, पसी कीकोम, वीरकुन कर, वीर करप कीकोम इना इत्तेरे, तिरुसी तिरुसी जत्ता जत्ताता मोड़ा युर मार बती, मीवा जोन्ना बते मिरट मिरट बचे माकीट, अदे लासी जंगुबाईना नेकीतगा मराट नम्मिर मनांतो, मराट समदिर मत। पिर वासेक मंता, ते बत्तेर उंदी सहारा कोरेके मन करते मराट पूरे वेकदाट। भाई यदि तेर सक मंता ते बदे मरा बूड मन करते ने, सावलीते मराट बचे माकाट। अद मोड़ी, बत्तेर उंदी मावा इनकी दुरूप नगा जंगुवेर रायताड़, सहारा मंती, सहारातगा मत्तेके माकुन बातल बड़ी दुंदर मंदार, पिर मंदार, बदे कार मंदार, वेड़ मंदार तेरे माकुन बची की। अनि हर नाटी तल चैतन्य दीक्षा येचिदांती ते जो जो बोर बोर ते केंजनल मंतेर उर्गा, बाईना विचारतुन वेस्तेक सोट। बाईना ताकवा लेकतुन वेस्तेक सोट। उंडे वरोर करुम, उंडे वरोर वासेक, साली साली बड़े मासेक वासेक। नडुम नडुम बतल आता, वेरे जो में माता, नडुम नडुम वासी, वानिका, वानिका, वानिका। सेले बता देंगा सासेक मंतेर, वेसेक मंतेर, पुकारा वाता। इचुर इचुर पज्जे वाता। बती इंगे अद लबाड़ आसी सोता सायर वे, पिस्सांते रिन वाल संदे का वाता। इंका वरोर वरोर बड़े मास। पेन जाववल आय। पेन सीवाल आंद, पेन बची कीवाल आंद, पेन पोसी कीवाल आंद, बती इंगे बोने पुकारा नम्मा। इद उंदी जंगुबाईना नेकीते मराट भरोसा पीसी दीक्षा वासेक मंता, इद मावा पिसगति गिर चोकोट आसेक मंता, अनि मावा समाजना बतल ते मंता, अदेन ताकुसन लासी गिरे, सरकारतगा अदेन लड़े मायन लासी मावा रक्षण मनना इंजी गिरे, अदे गिर काम कीसेक मंतेर। जंगुबाईना काम इंदा, मावा धर्मता रक्षण आयना, मावा संस्कृति मनना, मावा भाषा मनना, मावा वेश मनना, मावा बतल सो मंता, अद मनना इंजेके, एर समदिर लड़े मासेक मंतेर। उंदी काम कीसेक सेले। फक्त मराट वासी को दीक्षा येचेक मंता, इच्चोर काम कींतेर इंजेके, एन समझ मान। उर वेले वेले काम कीसेक। इव समदी कामकुन मराट मुन्ने ओयवाल अनि नेरू सीवा पीसीकुन ताकवल महा कठिन। भाई सस्तो गिर मंता, अनि कठिन गिर मंता। मीक आवेश आते ते मीक कठिन सेले। बती तेन आवेश कियाना इंजी कीतेके जरा से मीक कठिन गिर वात। नना इत्ते बाईना दीक्षा वाट उंदी साल, रंड साल, मूंद सालते मीक बता ते दिसांता। मीक ओपिका मनी, श्रद्धा मनी, एकाग्रता मनी, काम आसिता। एकाग्रता ते बातल मनांता। वरोर वागे मनांता, वरोर वागे ना काटा पीवल डोल मग मनांता, डोल, डोल पियो, काटा पीवल इत्ती अंते। ते वोर जरा सीते गिरे मिष्टी का अतिरिक्त कर दो। गाजली करवा अंते ना, वाट वाली कुआने गाजली। वरी तो मायनन वरक से अगर मनालो। बती अदेल्ला बरोबर, डोडगा, गाजली तल वरो, काटकुन सरक सिंह। अदे निंतर एकाग्रता। आतल एकाग्रता मनी। नेंड पेन मंता, पेनदगा मराट भक्ति कीसेक मंता, भरोसा कीसेक मंता, पूजा कीसेक मंता, ते एकाग्रता मंता। इके बतनो केंजावासेक मनंता मात वड़कतेके। अके बतनो लल्ली केंजावासेक मनंता। बती एकाग्रता पेनदल सुटे मार। कि पेन पतल चो जो मीवा मंदगा मंता देन पक्का मान गट्टी कीसी को रिजेक्ट ना। सब एकाग्रता मत्तेके पेन माक पावे मात। सूड़सीकुन बता उन्दी कीको मार तो मिटे खान वाले के भरोसा की देवा बाव जब के न कर पेन मजे उन्दी बाव भरोसा कीतेके ने संतोष मा। ते इता अंगे से सोते ते। वेले वेले मंता उते ते इंगे रासी मंदा। तान लासी जास्ता बते वड़का परो। ते नेंड। इद धर्मतगा, मावा धर्मतगा बाव बाव ते पेन मंता। मरमी बहन कायदा तुंगना। नेंड मावा कोया मरमी मंता। ते कोया मरमिंगा सियों करे कोपा, अद बोगला कीवाल, पेनेडवे काम कीवाल। अव, म्हणजे दुसरो समाजना वोर ब्राह्मणतुन तत्तेके वन चावड़े मायो। मावा मरमीतुनले, पर ब्राह्मणतुन तत्ते गिरे सुधरे मायो। मावोर देवरिये ब्राह्मणतुन दातु नालुंग सगाना पूजातुन, नालुंग ते सगा पदे सगातुन मदन इर्तेरे, वोरे काम की। ते माक इंगे वासेक वासेक बदलासेक मंता। मराट गिरे कोंता ब्राह्मण कोंतचि गिरे, मरमी लाल कीसे, स्टेट कीसे। इंके विसर आतोर मायनल, वरोर पिसल मायनन करुसीयना बती, दुसरा बुद्धि बोसी करुसीसेक मंतेर इत्तेके नाक वाइट करे मास। सेले। ब्राह्मणतुन, इंके वरोर डगुर डगुर आतोर, तेलवी वोन डगुर वाता, बुद्धि सारा वाता, येवक वाता, ते मावा धर्मतने इंके नंग सार कीतेकने मावा धर्मतुन लासी नंदिरटु, समदिर करुम कीसी, मावा 33 कोटि पेनकनगा, बद उन्दी पेनदा चरित्र बे, बती बोर बोर ते जरा विसर आतोर गिरे समदिर सेले। बती रणमुन जागा नना सूड़तन कि नंगिरगा सब की ब्राह्मणकुन तचिकुन वीर मावोर कोयतुर महाराजकुन आनी मावोर देवरिकुन, पाटलालकुन बरोबर अद मंत्र वड़कवायो। अव मंगलक वड़कवायो। ब्राह्मणतुन संग तचिकुन अद मंत्र तंत्र वड़कसिकुन अक्षदा वाटतेके बय चोकोट आंता बेरे, इंजेके तत्तोम महाराज, इंजेके इत्तेके चोकोट दाते। नीवा काल नरसि येर नना कैक जोड़ी कीसेक मत्तन, इंके नेटल नीवा काल नरसी येर उंटोन, तलादगा वाटांता। चोकोट काम की, वड़कतोन ननी चेतने नेंड सेले नाड़ी वन पोरोलते साकिर वेहां। नाक दुख आटे माता। अद गोष्टी हान इत्तोन। बती वोन बतल बतल कीसिकुन वोन रेहची वाट, वोन बगा तचिकुन वोन बतल कीयाले वाल। ना विरितल शक्ति मुने लिखी कीसी डायरी इर्तोन उन्दी। वेर मायनन बहन कीसी बतल कीयाने इंजेके उन्दी बुकनगा लिखी कीतोन कि ईतोर मायनन बतल कीयना। ईतोर मायनन येडो पाटन तला कोरिस डप्पा से कड़ते गिरे कमी सेले, लिखी कीतोन। नावा बात मत को नावा मंदा कोया सेले ते उन्दी 10 12 12 रुपयाना नोटबुक लिखी कीतोन ते निंता। वोन बता बता शिक्षा कीयना आतोर मायनन। तिहिन वाइट वाटसेक मंताके मावोर मुने सत्तु करितोर मायनलिर, हान करिनकुर मायनलिर हेनु। नुम महाराज मंतोन तन मोहन महाराज के रणमुंद्रा का। वरोर बेरेंके जय गुरु येनाने इदे खरल आंद इंतोर। वरोर बेरेंके हरि ओम येनाने इदे खरल आंद इंतोर। वरोर इंतोर जय माते नने इंतोर। वरोर इंतोर राम राम इंदाने। वरोर इंतोर हरि ओम इंदाने। तिहिन 10 12 रकालनि पब्लिक गिर परेशान आसेक मंतेर कि बोना पीकट रा, महाराज ना पीकट, नीर तीर तीर दाम वेहचेक मंतेर। कतलनिर उंदी तीर वेहचेक मंतेर, पाटलनिर उंदी तीर वेहचेक मंतेर। नडुम अमायकरालुर उर जो बोर ते पापम उर पिचरालिर उर बेकेन सेलवकने सत्ते ते आगे मासेक मंतेर, उर परेशान आतेर। बोनंग केंजकट, गरीब बाई के परेशान आसी मंता, गरीब मायनल के परेशान आसेक मंतोर, एर बोर बोर ईश्वर मंतोर सेले उर रंड मूंद रकाल ना ले। बती मा धर्म श्री बदांदु, एके के वाई के करे मानता। जंगो वेन रायतल ना नेक तगा वाई करल करल धर्म महाराज नंगिर इत्तोन। नंगिर कुपंतर वसुन मने, अरे करल बताल मंदार बोड़ा लाई वाली मावा आंद बताल। इंजेके नाकु ईतल उंदी दिमाक नगा वासी मता। बती नन दाका इंजेके इद ओपनिंग मता, इद मंदिर ता ओपनिंग मता, अस्के बात। तान मुने ता जंगो वेन रायतल ना नेकी किंदु। प्रति बोराली तिहिन आयवाली दीक्षा कीवल वाले बतल आंदु इंजी, बती नाकुंदी बतय वेरे सेलेके बगन गिरे नाक डाउट वातेके सोंजी करी कीवल मंतो। इद मंदिर इनॉग्रेशन मता अस्के वातन कि इगे चेता तगा नना भगवत राव पटेल कुन कर मुत्तो। कि इद कपड़ी बारी बारी वाल पटेल साहब इंजी इतेके पोर्द पेसियक मंता, मराट अकिम का दिनकुन सूर्यवंशी राजगोंड इनता जेंडा मंदार, मुंडा मंदार, ते मावा पोर्द लेलेन मंता ते पोर्द पेसीनेक आनी पोर्द सोनेके दरेंकी इदे ईतल कपड़ी ता रूपा मंता, अदेन लासी इदेन वाटसेक मंतट इंजी ना भगवत राव पटेल नन वाटता प्रश्न तुन जवाब सीता। अद इतन कि करला, अद इतन अनि कारवा मंता, इद कारवा बरेंकी प्रति मा उंदी पेंदगा कारवा कपित मराट पवित्रंग पूजा कीसेक मंतट अदेन लासी, इद गिरे माक काम ना आयंगे, इद कस्के नन माने मातन। नंटी मुतल माने मातन, नेंड वेरी गिर माने मातन, जाने मासी ताकसेक मंतन ते प्रति नाटे सोंजी नन पियो, मिराट पीमाड़ बती पीवल वाले मायनन मात्रम अटा मायमा, अनि पीवल वाले मायनन खराब पीमाड़, मिराट नेंड सेले नाड़ी सुद्रे माकिट, सेले ते माये के दाकिट, अदु मोमोट उच्ची वेहा परो मते। आसेक मंतोर, पीसेक मंतोर, ताकसेक मंतोर, इतेके वोन बंटी ते मिराट अटा मायमट इंजेके, प्रति नाटे सोतेके इद कोया वे। ना का। चमाट पीसी दाका। उंडे 10 12 सालकुन मुने सूड़ा। वायवाली 10 12 सालकुन बप्पो, उंडे बतल आयवाली। उंडे बद विचार ते बहन दाग ते बेन आयवाल मंते इंजेके मिराट सूड़ना। साइकिल सोता, मोटरसाइकिल सोता, कार वाता, कार सोता, इंके डगु डगु साट हेलीकॉप्टर ते सोनवाले मंतेर। सेले? हेलीकॉप्टर ते सोनवाले सोतेर गिरे। दिल्ली पर सोनवाल मंते ते आखिरी मानव जन्म वातट उंदी जोका हेलीकॉप्टर उत्तट इंजी गिरे मागा रामराव काकड़ सुनित। वो ना वेहतेर, तुलसीराम पटेल भी तो सोनवाल मानते। ते ये मावा संगत गुण दासेक मंती चूडुन तुलसीराम पटेल मागा मंतोर, नन चुडुसा मायना बती संगत गुण कीतोर। सेलेके डानिकी बयान रुपी मायना। तिनवाडुने खारा तिनवाडा नी बती तिनवाडे। अगदल तन, अगदल तन, अगदल। बस्केतल संगत नोवना नावा आता, सेले महाराज आन सेले, ईन मंदंता ईन सेले आन। इंजेके नाक संगत गुण ते गंगानंद महाराज ना आशीर्वाद लागता। ते संगत गुण मायनने चोकट मनी। वोर इनके सूड़ाट इनके तुलसीराम पटेल वोर बात रे मनी मनी। बती मावा जाति तगा उंदी पेरसा पेन मात्रम मरा तगन मनवाल। अनि मरातल मंदिर दोहतेके, गुड़ी दोहतेके, मावा समा मराट मात्रम कुटुंब मुरे मासी सांतट इंजेके मावा आदिवासी तगा ईतल वेरे मा। सातेके सानना, पीतेके मायनना, पिस्तेके मायनना। बद पेंदुन पियेन इंजेके इतेर जंगो वेन रायतल बोंदी ते सोंजी काल करतोर कि कालकुन चप्पुल केरोन, गुड़ी निवड़े मानल वेरी नन बस्केटे बोना येर उनोन तिनोन बती नावा मंदिर निवड़े मायना इंजेके केयता जंगुबाई तुलसीराम पटेल अस्केने अद गुड़ी गुबे तगा गुड़ी निवड़े। सेले सोतेके तान मुने गुड़ी दोहतेके मात्रम मावा समाज नगा पेन ना गुड़ी दोहतेके कुटुंबय मुरे मानता, मावा पेन मरा तगा मनना इंता ईतल उंदी कल्पना मा। अद कल्पना केंजतोर वोन धन्यवाद। उंदुंदी वेरे सोंजेक मंता। इद गिरे वेरे सोतेने जंगुबाई ना दीक्षा वाटते वेरे चोकट आयु। बता यान तय बताले, येन तेरे बताले, शांति बताले, इद गिरे वेरे सोड़ी ते वेरी बटे। चोकट आयवाले मंता। सेले, वेरे पेन वाले निचोड़े जी, बाकी साब, रघुनाथ साब, पुरकमा, कोटे सिवारी, इन समदिरे उंदी आते। वीर वत पिसले माने रानी वकील कीपेत बाई ईश्वर मनंता रसले वायो। बद ऊरकुंदी जंगुरेन राय तरेनवाल खरे माता। इद भगत राव पटेल कीसेक मंतोर, कुसराम हनुमंत महाराज कीसेक मंतोर, इद करला आनेनवाल। समजे माता दिन लासिन वातो। कुंडगिर मरट समजे मायो, कुंडगिर मरट विचार कीवकने मता बहान आंता। बंद नाक इत्ते। निम बगा सोते कागा पेन ना वड़कंती महाराज। 33 कोटी पेन ना विंतिंग कींती, वरदला वड़कंती। इव बगते कागा वड़कवाली कायो। इव विजा गोस्टी नना जो कहते। विजातुन डोडो तगा निस्तेके पेटते गिरते बतल काम आंता सेले। इव विजातुन तुलसी सिम, वरोन वरोन सिम। अस्के काम बान। विजातुन निमित्त नुसी तिंता। सेले। नना साते सोडवाले मंता की इही वड़कमा इंजेके नाक मुप्पुसिकुन उंदी 10-12 जन गेमा आसिकुन नाक पंचत तुंते कोया बेवाला। निम बगते कागा बारी पेन ताने बारी सेले, इन बगन उंदी जागृतगा वड़क वाच, उंदी बगन पेन तुलितगा वड़क वाच, निम गादिना मोदिना सप वड़कंता। भगवंता नावा आत्मा शांति पवित्र मंता, नावा समज के जाने जक मंता। ई यूट्यूब चैनल तरवात ओर भगत कागा वाटंतोर, निम भारी वड़कंती, निम वड़कवाकी इंते किते गुंडेगिर मरट बत्तियम नगा मंता गुंडेगिरे हकीम नगा की, कदीम नगा की, कुम नगा सेले, कर्तिव युग, कृतिव युग, व्यापार युग, द्वापर युग, सती युग, कली युग वाता। कली युग नगा वासेक वासेक दुसरू बगा सोडीते चंद्रमंडल तर सोडीते। अवे कोने पीसी मते कायो पिसवाल मोदल मावा पिसवाल तयार आयना तक सूड़ा, यूट्यूब चैनल वाता, मीडिया वाली वाता। इंगे मावा मुंका इंतेके पेन ना बारे पेपर ना सीसेक मते। इन सीवाकी, इहिंदी कमेंट कीसेक मते। अद जमाना तना मत सेले। अस्के पेपर वालेक मत सेलो, अस्के बोरे मत सेलो, अस्के जुर्रत सेले मता, बतिन के जुर्रत अर्तके सीता ही पाजे, अस्के वोना काम आता पाजे। सारा कविता की पा इन मावा रहते सारा के मावा आई। सारा बातुन जंगुबाई सियंगा सि रेडी मंता, अद सरस्वती माता अदे आंद। इनके वेहतर। बचुर बचुर बतलातर। इद उंदी बाई वेहतन यूट्यूब चैनल तगा केंजसेक मंतोन। साधारण बाई 18 एकर भूमि तुन बेके नना सियोन, साल कोर्ट कचेरी कीसिकुन विजय आतेन, मिनहगा भूमि, जागा, ये, रोन, रच्चा दोहतोन, समदिन के कोंदान कासुर मंतन के यूट्यूब चैनल तगा केंजसेक मंतोन। साधारण मायनल गिरे। मरट चेरवाले कायित अहने वरोन कोरो करुसीता वेहता इंचि इद यूट्यूब चैनल तगा दोहचेक मंतेर। तांगा शेयर कियना, लाइक कियना इंजेक वेहचेक मंतेर। मरट सूड़ंतट, नागिर कियवासेक सेलाब कीतेके जरासे चोकोट आंता। अदेन सूड़ता पेजे बतल कियना, बहन कियना वाला अद वेहंता। ते कीवल वालेन चोकोट आंता, आनि माक गिर चोकोट आंता। इव वस्तु माता सेलगिर चोकोटना आंद, पति तेन मरट गलत यूज कीते गलत गिर आंता। टीवी चोकोटना आंद, पति टीवी तुन गिर मरट चोकोटने सूड़तेके टीवी गिर माक चोकोट माता, सेलते वाइट गिर। माके इदेन मंता, पिसगतिन वाल माके इदेन मंता। चोकोटनगाडी कीकट, अनि वाइटनगाडी कीकट। हर एक वस्तु पेन गिर मरट चोकोटनगाडी कीकट इते चोकोट आसी दांता, अनि वाइटनगाडी कीकट इते वाइट आसी दांता। ते इद दीक्षा ते यट कार्यक्रम मंता, बगा बगा चर्चा मंता, हर नाटे मिरट समदिर दीक्षा वालीर, इन मेन मेन वालीकुन केयसी उंदी, उंदी घंटा, रंड घंटा अंतरे चेर चेर सेक्शन ते नाटुन के प्रवचन वा उंदी हिंदा सुधरे माय, सुधरे माय वालाकुन बुद्धि वा नाट सोंजी बोने बता इनवल सेले कोंदी चेर चेर अन्ने इतुर चुडुक चुडुक इतुर बोरे संत मंतोर, महाराज मंतोर, बोरे नेतालीर, बोरे पंडित ई निर्सेक्सो ते मीकु नाटे गिरे चोकट ताला सि ते वेले सिले बागन चर्चा नाटके नना गिर वाका सेवा मी वचन सेवा कियलासी वाका इंजे नाकु टाइम अवकाशम सीतन लासी नना ना रंड गोस्टी समर्पिंतुन। जय पेरसापेन, जय जंगु, जय लिंगु।